Ban ikin, ber ikin, ban tu wiyɛn, ban yɔŋ tu wiyɛn, ban yaa tu wiyɛn. Ikin wak ta siala, tu wen ni, kan iwar kor tu yo din na ut mi. On bwaŋ ikin nuŋ teraŋ wak ta sial. Dale kelile. Ikin bok ikin wak na wak jiek ba. Ikin bwaŋ kau dumin kaba. On buak na birin ok tumaŋ ya jama ek maaf utu ber on daŋŋan. Maaf joŋ de wak nona. Wak nona. Kan ikin maaf warin utu ber bau. Ikin tuan asin ba. Aŋka oŋŋi. Aŋka oŋŋi. Ya kor makek asi, makek asi. Nan otu ba ya jama, nan otu Maban. Asan ikin woten, asan ikin woten, dal ikin wak ta siala, nun warga duk majin ta talabunat, ikin bok tiŋ tiŋ min ka wala nun ñalba. Ikin bok mal da ida mabas. Bok mal ida mabas. Kan ekin lita min din taraŋan, din ita taraŋan, dala lutu na ita dua tambara. Dua tambara.